Хъарахъи ракӀарараб мехалъ Дагъистаналъул гӀалимзаби хилаф ккана гьаб. Щибила хилаф ккараб? Имам Шамил имам хӀалав вищулаго, имам гьав бегьулевуй, бегьуларевуй и так далее. Щибила ккан ккараб гъозул? Аварагасул хӀадис буго: «Ал-аиммату мин Къурайшин». Имамзаби рукӀуна, рукӀине ккола бусурбабазул церехъаби Къурайшиял. Имам Шамил Къурайшияв гурелъулила. Гьанчи гъова гъолъ мажлисалда вукӀинчӀо, гьеб мехалъ рикӀкӀунев вукӀарав муджтагьидила жинда абулев вукӀарав кӀудияв бергьарав гӀалим Хъваршиса загьалав, Къурбан ГӀали ал-Хъварши, рахӀимагьуллагьу тагӀала. Гъоз къотӀи гьабула гьагъа бакӀа цояде рачӀичӀого, гьав вачӀараб мехалъ гъосухъ гӀенеккизе. Гьеб мехалъ ракӀарун ккола ЧӀиркъатӀире. ЧӀиркъатӀа росулъха ракӀарана цин кӀиябилеб. РакӀарараб мехалъ гъос, гӀемерав гӀалимзаб лъаркъа Дагъистаналъ, гъос байбихьуго хутӀба, кутакалда кӀвар бугеб пайдаяб хутӀба буго гъос гьабураб. Гъо бакӀалъ гъос абулаго, началалда абулаго, нуж вообще леб масъалаялъулъго мекъал кканила нуж. ХӀисаб гьабеха, гъо мехалъ чӀахӀияв гӀалимзаб Хъваршиса загьалас. Гьеб масъалаялъго мекъса кканила нуж. Щибилайила мекъса ккараб? Бугила, гьалав нилъеца бицар жо, ал-аиммату мин Къурайш бугила, Къурайшиял рукӀине ккола имамзаби. Нужеца вицунев чи вугила имамул агӀзам, кӀудияв имам, бусурбабазул халифатги букӀун, гъозда тӀад вукӀунев имамха. Нилъ ругила, гьеб мехалъ вукӀана цин бусурбабазул халифат гъоб заманалъ Османская империя, нилъер хӀакъикъияб халифат, имамул агӀзамги дова вукӀарав. Нужеца пикру гьабичӀила, дов халифаталдаса къотӀун ккарал, дозул нилъее кумек щвезеги рес гьечӀеб, нилъер дорехун ине ресги гьечӀеб, дозие байгӀат гьабизеги рес гьечӀеб, бакӀалъ ругел бусурбабазда тӀад цевехъан теялъул, леб жоялъул нужеца пикру гьабичӀила. Гьаб бугилан нилъеца гьабизе кколеб жо. Нилъ ругила гьанив, нилъ имамул агӀзам рищула гьечӀила нилъ. Нилъеца гьанив кколин нилъеего цевехъан вищизе. Гьеб мехалъ халатаб ва щибги гьабуна гъос, жинцаго тӀоцебе квер имам Шамилихъеги, рахӀимагьуллагьу тагӀала, гъосухъе бегьана, кинавго гъол гӀалимзабацаги квер бегьана, гьагъадин имам вищана. Гьеле лелда жанир руго диналъул вацал нилъги. Гьелдалъунги гьединав щинав жавадал пикру гьаб букӀуна гъоб, нилъеде щаклъи бачӀинабулаха. Гъоб гьагъадин хӀисаб гьабеха, гьедагӀанги важни жо букӀиналъ, нилъер гьагъав Сайид МухӀаммад ХӀажи, рахӀимагьуллагьу тагӀала, кьвагьизавра мехаца лъабабилеб къо букӀани кколо бицунаха. Жеги тазияталда чӀунги, кӀудияб балагь бусурбабазде тӀаде рачӀара мехаца ракӀаризеги ракӀарун гъобго Дагъистаналъул гӀалимзаби, ле видеоги бо гури. ГьагъадагӀан важни жо гъоб букӀиналъ дов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вукъиялдаса асхӀабзаби цинха халалъараб гӀадилан гьелелда релълъараб жо ккана нилъерги. Жеги тазияталда кинабго гьагъа балагь, гьеди додинаб хӀалда гурелъулха. Кодобе нахъе жо боссе щвечӀого, нилъер вукӀарав муфти имам кьвагьизавун, лъабабиле къоялъ ракӀарун, гьедагӀанги кӀвар бугеб жо букӀиналъ гӀалимзаб цо щибги абун. Вищана нилъее имам. Гъобги пикру гьабизе ккола нилъеца, диналъул вацалги яцалги ха. Гъо бакӀал щайда претендовать гьаричӀо. Вообще инсанасул гьадинаб тӀабигӀат буго. Бокьарабал мисалалъе босани, цо захӀмат гьабакӀ букӀунарищха? Гъове чи къаларо. Инсанасул тӀабигӀат буго динаб. Гъове чи къаларо. Мисалалъе, цо Аллагьас къадар гъове хушиб гьабурав чи кин бугониги, гъовеги ккун, гъосо лъикӀаб бакӀалде гъо бахъинабуро, ма киназего бокьула гъоре инецинги. Гьеб жоял пикру гьабицун вецин. Гьеб мехаца 98 год букӀана, нилъеда лъала гуро. 98 год. Аллагьас бижараб щияб къойил чӀвай-хъвеял ккола ругел. Вот-вот чачаназул рахъалъа нилъер гьанирехун, цинги гьал боевикал рачӀинаги ругел. Нилъер гьале нилъеда лъикӀго лъала абха. Нилъ гъозул гӀурхъабадарго чагӀи руго. Ле мехаца гъоде гӀадан претендовать гьавичӀого, ле мехацаха. Гъове вачӀинавги муфти кӀудиясда лъалаан якъинго, метерисеб къоялъго жиндир рухӀ босса рес букӀин. Гьеб мехаца бахӀарчилъиги гьечӀого ха. Гьедин бугеб жо буго гьеб. Босара мехаца, кинабго жо гъо щиб гьабураб гьанчи къвараан буго киназего ха. Гьаб буго хасго гӀолохъабазул ургъе хали, цо жо гъо щиб гьабулеб мехаца ха. Ургъецинги, гьеле нилъерго соцсетабада киса-кибего, гьабурабги, гьабула бугебги хӀалтӀи кинабго жо буго. Гьале нилъер росо нилъее. Нилъер росулъ руго имам, хӀалтӀухъаби киналго руго, лев имамаса нахъе ккарал чагӀи. РукӀинеги рукӀана, иншалла, рукӀинеги руго. ГӀолохъабаца лаборцеха. Нилъее квешаб жо, гьале нилъер цеве вуго имамас. Щиб нилъеде малъулебги? Щиб малъараб? Гьале гьабищ, гьале гьаб. Гьале гьаб нилъ ккараб жо. Гьаб жо нилъее квешаб жо гьечӀищха? Гъо питналде Аллагьасул нилъ ккани, гьаб жо нилъее букӀунаро. Валлагьи-биллагьи букӀунаро. Гъов имамасдеги, имам Шамилдеги, рахӀимагьуллагьу тагӀала, кӀуди-кӀудиял гӀалимзаби, гъо мажлисалде рачӀинчӀелгиха, кӀудияб загьираб гӀелмуялъул гъваридал гӀалимзабиха, данде рахъа росде. Щибила гьеб хӀакъикъияб гъазават гурилан гьабгиха. Ва амма ахиралда пикру гьабура мехаца, случай руго гъозул, уже имам гъорагги лъугӀинан инаго, гъозул рос гьабалъан инагоги, дандеги рачӀун гъоз, жедеда тӀаса лъугьайилан абур. Гъол чӀахӀияв гӀалимзабацаха. Юсуфул Яхсавийилан вукӀана, Аксай рос гьечӀища, гъоб заман букӀа росу буго. Гъов вукӀана Юсуфул Яхсавийилан, кӀудияб загьираб гӀелмуялъул бергьарав гӀалим. Гьадин из имамас гьабулеб хӀалтӀи, имамас гьабулеб хӀакъаб жо гьечӀилан абун, кагътал тӀиритӀизабулев вукӀарав. Гьадин из, диналъул вацал, гьеле гьев чи, гьеле гьев гӀалим чи вачӀана, гъобру гъурасан, лъаралъиялсан лъаха ун арав имам, имамги имамасул хизанги гъоб росулъан инаг вачӀана данде усде. Жинда тӀаса лъугьайилан. Жо мекъав вукӀунгила. Имамас гьамаха, Аллагь тӀаса лъугьайгилаха нилъеда. Гьа, ана гъов, гъосиеги ана, цогиязеги ана, щвечӀого гуро кодобе. Гьебго жо нилъееги ккола, диналъул вацалги яцалги.